Menseng mwahu, oh kaselehlie koaros me pahn iang korokoronge Protestant Hour en rahnwet. Ngehi Wahnpoaron John Rensley, sang mwomwohdiso en Pahrou, me pahn wiliandi sapwellimen Kauno keidi en pwukoahn mwomwohdiso kan, oh pousehla sapwellime mahsen en rahnwet. A mwohn ei pahn ehukiong kitail sapwellimen Kauno mahsen en rahnwet, I pahn tiengki ei tungoal sakaradahn kaping, wahu ong Kauno Koht Samatail, pwehki roson, kehlail, kisakis en kanehnen kapai me ketikihong emenemen kitail, sang emenemen kitail eh ipwidi oh lelehr menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn mwoalen wahu, kahlap ako Nanmwarkien Pohnpei, wauneki Iso Nahnken ko, Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, lengileng koaros en palien tiahk, wauneki dakehn ohpis siluh me mie Pohnpei rahnwet, wahu en pil patohiong kaunen mwomwohdiso koaros me pato Pohnpei rahnwet. Ei tungoal wahu en pil patohiong koaros me pahn iang korokoronge program en rahnwet. Wasahn kaweid en rahnwet de sapwellimen Kauno Koht mahsen ong kitail rahnwet, e patohsang nan dehmahn sihs me dok rahnwet, me sang nan Kisinlikou Keieu ong mehn Korint, Korint Keieu, irelaud 10, iretikitik 12 oh 13. I pahn wadek me mahsanih: Eri, me pepehm me kesikesihnen teng, en kanaiehng pwe e de pwupwudi. Pwe songosong koaros me kin lelohng kumwail, ih me kin lelohng aramas koaros. Koht me uhdahn mehlel, oh sohte pahn ketin mweidohng kumwail en ale songosong me kumwail sohte kak powehdi. Ahpw ahnsoun songosong e pahn ketikihong kumwail kehlail pwe kumwail en kak dadaur oh pitsang nan songosong. Iei met mahsen en Koht ong kitail rahnwet. Kauno en ketin kapaiada sapwellime wadepen mahsen me kitail ehukipene. Oaralap me wia sawasepen mahsen en rahnwet e mahsanih: Sapwellime sawas ahnsoun songosong. Sapwellime sawas ahnsoun songosong. I pahn wia ehu kalelapak. Dahkot ahnsoun songosong? Rahnwet kitail pahn mahsanih ahnsou oh songosong me pato nan oaralapen mahsen en rahnwet. Pwuhk Sarawi pil mahsanih me mehkoaros mie ahnsou. Me sansal nan pwuken Ecclesiastes irelaud 3, ire 1. I men patohwan ahnsou siluh pwe kitail en kak en ehukipene ong kaweid en rahnwet. Oh aramas silimen nan rairen ahnsou ko. Keieu, ni tepin aramas me sansal nan Senesis 3, 1 lel 7. Met kasalehiong kitail me aramas nin tapio, songosong eh lel, e pwupwudi. Met iei tepin pwuklahn kitail aramas. Keriau, iei Apram, me sansal nan pwuken Senesis irelaud 22, iretikitik 1 oh 2. Koht mahsanihong en meirongkihla eh tungoal pwutak Aisek. Ni atail mwahngih ni soh peikasal me Apram tungoalenki, e kapwaiada kupwuren Koht, oh Koht ketikihong ih kapai nin duwen eh tungoalenki, sapwellimanki peik oh mehlel. Ehu me sansal, iei kesiluh, iei Sohp. Ohl emen me lelepek, ohl emen me pai, ohl emen me pwoson. Ni atail mwahngih oh patohwan, Sohp e tungoalenkihda kahpwal nan eh tungoal momour. Ni eh wia ohl pai men, oh Kauno ahpw ketikihsang eh tungoal pai koaros, me iangahki eh tungoal seri kan. Iangahki paliwere, pil lipwalipwkihda lapalahn kepil salehd de soumwahu laud me kahrehda paliwere kensila. Sohp patohiong nan ahnsou apwal ni atail mwahngih nin duwen koasoiepen Sohp. Ni Sohp eh tungoalenki loalopwoat, e sohte tikitikla eh pwoson. Dahme patohwan wia, ni eh pein kadeik pein ih ong ni pai oh kak me Koht ketikihong, dahme wia, e kitikitingkihla pein ih nin duwen eh sansal nan koasoiepen Sohp. Ni ansou me pein ih eh wia aramas paiamwahu kepwehpwe men, a pein ih katikitik, a katikitikla mehlel, oh Kauno pil ketin kupwuramwahwih, oh pil kasapahlong ah pai unsek nin duwen atail mwahngih koasoiepen Sohp. Maing ko, nan ire pwukat, nan ansou siluh pwukat, I patohwan kamehlele me e pahn kaweid kitail ong ni sapwellimatail mahsen en rahnwet. Ire riau I men patohwan sang nan kaweid en rahnwet pwehn wia sapwellimatail oh atail tungoal mehn kupwur. Keieu, e sansal nan iretikitik 12. E mahsanih: Eri mehmen me pepehm me e kesikesihnen teng ahn kanaiehng pwe e de pwupwudi. Met kasalehiong kitail nin duwen ansou siluh oh aramas silimen me sansal nan dahme I patohwanehr mwowe, e kasalehiong kitail me irail, dahme songosong me kitail, me irail tungoalenkihda, ehu, ni tapio, e sohte kapwaiada. E tungoalenkihda sapeik oh ih pwupwula. Keriau, Apraam oh Sohp kesiluh. Met maing ko, I patohwan nin duwen ei pahn patohwan songosong me lelohng irail rahnwet ong kitail pil kin mie. I men patohwan rahnwet me dahme kitail pil lel ansou wet nin duwen wasahn kaweid, e kasalehiong kitail me mehmen me pepehm me e kesikesihnen teng ahn kanaiehng pwe e de pwupwudi. Met kasalehiong kitail rahnwet maing ko me ansou wet kitail ketiket nan ansou ehu me kesempwal. Pwe songosong me pahn kohieng kitail rahnwet, e pahn patohwan mwomwen test kei ong kitail nin duwen atail wia sapwellimen Koht, souleng kei, aramas kei me pilipildahr. Pil nan wasahn kaweid en rahnwet, ire keriau me I men ehukihong kitail, e kasalehiong kitail duwen mehlel, mehlel me Koht kin ketikihong kitail aramas. E mahsanih nan kaweid en rahnwet me Koht me uhdahn mehlel. Ni Koht e kin ketin wiahda sapwellime inou nin duwen e kin ketikihong sapwellime aramas akan kupwure, e kin kapwaiada. E kin ketin kupwure irail pwe ren kak en tungoalenkihda mour ni imwilahn ehuehu ansou kan ni atail mwahngih oh patohwan. Nan kaweid en rahnwet, e kasalehiong kitail duwen Koht e kin ketin ketikihong kitail sawaspatail. Me duwehte me Kaun Sises ketin mahsanihong sapwellime wereng ko mwohn e pahn ketidahsang irail, me sansal nan Rongamwahu en Soul irelaud 16, iretikitik 7. E mahsanihong irail me e pahn ketila pwehn kadarodo soun sawaso. Eri rahnwet maing ko, kitail ketiket nan irairen ansou ehu me sapwellimen Kauno sawas mie rehtail, iei sapwellime Ngehn Sarawi me e ketikihdohng kitail pwehn wia sawaspatail. Emenemen kitail rahnwet me wia sapwellimen Kauno, tohndoadoahk, souleng, kitail wia sapwellimen Kauno, aramas kei me mie sawaspatail reh, pwehki dahme sansal nan wasahn kaweid en rahnwet. Ansou me wasahn kaweid wet ntingda, kitail koaros mwahngih oh kitail wehwehki me wehin Korint, de kahnimwen Korint, e wia wehi ndandki pai, oh soahng koaros me kin mie inenen pweida laud ong irail towehkan. Me kahrehda aramas tungoalenki anahn, lamalam, madamadau me tohto me uhpeseng. Eri met me kak kahrehiong irail, arail sohla kolokol arail pwoson, me duwen me Pohl padapadahkihong irail duwen rongamwahu en komour. Ong irail mahso oh kitail rahnwet, emenemen kitail en tungoalenki sapwellimanki koapworopwor me Koht ketikihong kitailehr sawasepatail, nin duwen Sises eh mahsanih me pahn ketila pwehn ketikihdo sawasepatail. Rahnwet, nan kaweid en rahnwet, Koht ketikihong kitail sawasepatail pwe kitail en kak powehdi songosong kan me pahn lelohng kitail. Ansou koaros Koht kin ketin ieiang kitail nan wasa kan koaros me kitail patopato ie, ketiket ie rahnwet. Nan kaweid en rahnwet oh oaralap en rahnwet, oaralapo ketihtihki sapwellime sawas ansoun songosong. I men patohwan wasa kis nan Pwuhk Sarawi me sansal nan pwuken Melkahka, irelaud, nempe 139, ire 7 lel 10. Wasao kasalehiong kitail duwen kupwur kalahngan en Koht. E kin ketiket wasa koaros pwe en apwahpwalih kitail. E kin ketiket wasa koaros pwe en sewese emenemen kitail. Maing ko, rahnwet, wasa me emenemen kitail ketiket ie, patopato ie, Koht ketiket rehtail pwehn ketikihong kitail sawasepatail. Oaralap me wia sawasepen mahsen en rahnwet me kaweid kitail rahnwet, e ketihtihki sapwellime sawas ansoun songosong. A ih met ni oaralap me I wiliankihdi irail sapwellimen Kauno keidi kan oh patehng wasahn kaweid en rahnwet. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen, pwe sapwellime mahsen en rahnwet oh oaralap en rahnwet en kak kaweid emenemen kitail sang met patohla.